«Ингур капелла» — шаерысьтымы устоосыз пӧлысь устоез нылпи коллектив. Та пияшъёс элькунысь искусствоя нылпи школаын дышетско. Гуртъёсысь вуыса соос крезьгуръя быгатонлыкъёссэс Ижкарысь дышетсконниын азьланьто. Кыдёкысь гуртъёсын соослэн асьсэзыз асьсэс соос ыштэмын ӧвӧл но, миськемын но цивилизациен ӧвӧл. Вот сыӵе нылпиосыз татчы поттыса, дышетыса, ми соос вылэ тужгес ик оскиськонмес, оскиськом соослы. Пиналъёс анай-атайёссылэсь палэнын, интернатын уло. Соин ик дышетсконниын ужасьёс азьын бадӟымесь куронъёс сыло. Дышетӥсьёс, воспитательёс, анай-атайёс, министерствоос, валче кариськыса гинэ валтӥсь ужпумез йылаз-пумаз вуттыны луоз. Со удмурт интеллигенциез, элитаез будэтон. Туннэ элькунысь искусствоя нылпи школаез 95 процентэз йылпумъямъёс быръем удысъя тодон-валанзэс мукет дышетсконниосын азьланьто. Нош Дэри ёросысь Италмас посёлокысь лицей-интернатысь 98 процентэз. Татын пиналъёсты сизьым профильёсъя дышето. Со биология, химия, математика но мукет. Татын тыро-пыдо тыршо тьюторство амалъя. Тьюторское сопровождение во внеурочной деятельности, то есть развитие неких социальных навыков, творческих способностей и личных качеств через свою программу развития. Каждый учащийся в начале года составляет свою программу развития, к нему прикрепляется тьютор, и он работает с тьютором, получая некие навыки как внутри школы, так и вне школы. Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиын вераськыны быгатӥсь, малпанъёссэ пыр-поч герӟаны тыршись пиналъёсты будэто. Отын исследовательской ужъёс гожъянлы туж бадӟым саклык висъяло. Али со туж туала улон, туж сыӵе, ну, кулэлысь маке, оведь, нылпиос собере выступать карыны быгато школаын но, гимназиын но, асьсэос азьын но, оведь, мукет нылпиос азьын но, ас ужъёсынызы районэ но пото соос, ёросъёсы но, республикаямы но, оведь, и, ну, трос али вань сыӵе быгатонлыксы, Россия уровене потыса возьматыны тодон-валанзэс. Конференциез радъянлы муг луиз Россия президентлэн Владимир Путинлэн йӧскалык стратегиез. Отын нимысьтыз пусъемын: быгатонлыко пиналъёсты шараянлы но соосын ужез рос-прос радъянлы саклык висъян. Соин валче конференция пӧртэм юанъёслы валэктон сётыны юрттӥз, тырмымтэос сярысь шара вераны луонлык сётӥз. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.